Maca di a meauã mirã nu vrei njilã s-tsã fats, dipirarea lai s-mi mãcã va u alas. Mash la nãsã nj-easti io tutã nãdia, sh-ti caimazlji tuts shtiu cari-i yitria. Aidi, aidi, toarnã-ti cã nu mata am inati. Nj-i njilã di tini shi li alas tuti alanti. Vedz cã maca vor s-mi pidipseascã, shi io va-nj curmu bana, Dorinã, ashi s-shtii. Niheamã murafeti shi numta-i dãnãsitã. Mea, yini Valer, shedz-tsã sãrãsit. Adineavra, doamnã, nã nauã am aflatã, io nu shteam tsiva, ma easti dip mushatã. Tsi? Cã ti mãrits cu Tartuffe. Sigura cã a meu afendi aestu lucru va. Afen-tu, doamnã... Mintea sh-alãxi. Tora cãt nj-dzãsi sh-a njia tsi-lj ticni. Tsi? Dealihea? E, dealihea. Dzãsi cã numta easti... Shi tsi naieti ari inima-ts dit cheptu, doamnã? Nu shtiu. Apãndãsish ndreptu. Nu shtii? Nu. Nu? Tsi urnimii? Urnimia mea-i di bãrbat s-lu ljai. Ashi mi urnipseshti? Ashi. Dealihea? Nu ari ntribari. Alidzearea-i ti anami shi fatsi ascultari. Va s-adar a tauã voli. Shi-nj pari cã nitsi nu va tsã yinã zori. Cum nu tsã vini a tsãia cãndu mi urnipsish, minduescu. Io ashi urnipsii, ta s-nj-ti hãrsescu. Shi mini va s-fac cum dzãts ti mirachea ta. Vai dzãts, ashi mi vrei? Nu zburãm. Ashi mi vrei? Ia s-videm tsi poati s-easã di aua. Sigura, shi inima ta nu avu ti mini canãoarã vreari hasã tu ea. Nji dzãsesh, fãrã fireari, di cãbuli s-fac shi s-lu ljau pi atsel tsi nji-l da di bãrbat. Ti atsea shi mini dzãc cã va u fac luguria, maca a tsãia aestã tsã fu urnimia. Nu caftã s-aruts cãbatea pi zboarãli a meali shi s-hii ljirtatã. Apofasea ta eara di ma ninti loatã, shi vrei s-ti acats di unã furnii lishoarã, ta s-nu poatã s-dzãcã vãrã cã tsã cãlcash a tali zboarã. Oi, achicãsescu cã tsi... E, achicãseshti, ma inima-nj pliguitã poati s-ts-u lja nãinti cu ansurarea shi shtiu taman a curi s-lji dau mãna sh-vrearea. Nu mi ciudusescu, sh-hãrli tsã apreasirã sivdaia. Alasã tini aesti hãrli andalaia, am multu ptsãni io, sigura, sh-u shtii ghini, ma am nãdia cã altã va s-hibã bunã cu mini, shi shtiu a curi gean, ahoryea cãndu va nã veadã, va-nj da fãrã arshini tsi tini nu nj-ai datã. Chirearea nu-i mari, sh-ti aestã dureari va tsã afli agonja shefcu la vindicari. Va s-adar tut tsi pot, ashi tsi s-pistipseshti. Cãndu hii agãrshit, lipseashti s-apruftuseshti shi tini s-agãrsheshti. Va tutã sila s-badz, sh-maca dai sh-nu pots, va barim s-ti prifats, nu s-ljartã vãrnãoarã. Duchearea aestã a tauã di naima naltã sh-easti. Tamam, atumtsea shi tini va dzãts cã ashi lipseashti. Tsi, naca vreai ti tutã eta tu gean s-lu tsãn apres dorlu ti tini tsi nj-am, s-ti ved cum dinãintea-nj trets cu altu vãrã, fãrã s-dau aljurea vrearea tsi a tsãia nu-ts fu? Nu, nu, io cu tini hiu pi idghea minti shi vream ca luguria s-ftsea di cama... Ashi vrei? Ashi. Pizuierli s-nj-agiung, chirao, tsã adar chefea shi s-shtii cã fug. Multu ghini. Adu-ts aminti cã tini hii atsea cari mi badz s-adar aestã, acã io mi doari. Shtiu. Sh-maca am tu suflit aestã naieti, mi loai dupu tini. Ashi, io tsã fui urnechi. Duri! Va tsã adar dinãoarã haraua. Tamam. Mi vedz, i ti tutã bana. Cum stai, sãnãtati. A? Tsi? Nu-nj greshti tsiva? Io? Ti nghisedz. Ghini maca, vdzii di aua. Adio, chirã. Adio, chire. Nji pari cã vã fudzi mintea cu aestã lishurari. Shi vã alãsai pãn tora s-vã ncãceats cãt vrets, ta s-ved pãnã iu putets ta s-agiundzets. Aidi, aidi, tinjisite Valer. Ah, tsi vrei cu mini? Nu, c-agnos nj-yini, nu mi toarnã. Ãl doari cãndu mi veadi, nu mi strãxeashti dot. Va s-fac ma ghini s-fug shi s-lji fac niheamã loc. Iu aladz tini? Alasã. Lipseashti s-armãnj. Cum mi veadi, corba, ãlj da pon, duchescu, lipseashti fãr di altã di pon s-u afirescu. Iara? S-vã mãcã cãnili! Ma ashitsi voi. Alãsats lishuretsli shi yinits ncoa shamishdoi. Ma tsi ai tu naeti? Tsi tsã tricu prit cap? Voi s-vã bag deadun shi doilji s-vã ascap. Cum s-vrets s-vã alãsats? Mintea vã fudzi? Ma tini nu avdzãsh ca tsi zboarã nj-gri? Zurli hits, bre ficiori, di chicusits ntr-oarã? Nu vidzush muabetea shi tsi putu s-nj-adarã? Glãrinj la doilji! Ea nu ari altu gaile, tini mash ti ashteaptã, tsã giur, bre. El ti va goalã tini shi nu ari altã mirachi, va mash s-ti lja nveastã, cu bana nj-dau giuiapi. Cãtse maca nj-featsi ahtari urnipseari? Cãtse maca nj-bãgash nã ntribari ahtari? Hits zurli shamishdoilji. Dats-nji mãna ncoa. Aidi, un sh-alantu. Ti tsi? Ai, ai, shi mãna ta. Irushi yinits. Vã vrets un alantu cãt ni nu minduits. Maca nu va s-fats cu zori lucrili shi mutrea niheam fãrã inati oaminjlji. Dzãtsem cã atselj tsi s-vor suntu zurli ghini. Em, n-am mini dichi s-mi plãngu di tini? Shi tini tora, nu hii om... S-alãsãm muabetea aestã ti altã apuhii shi s-minduim cum putem s-ascãpãm di numta lai. Dzã-nã. Va s-nã acãtsãm s-lucrãm prit cãljuri cama multi. Fen-tu sh-pizueashti, pirmithi suntu tuti. Ma cama ghini acatsã, la aesti lishurets, s-lji dzãtsets cã sh-voi idyiul lucru vrets. Ashi, ma s-hibã ananghi, va s-yinã ma lishor s-u amãnats niheamã numta aestã a lor. Cu chirolu, tuti sh-aflã ndridzeari. Tora ti acãtsã cashti tsi lãngoari greauã, tsi dinapandica tsã vini, dapoaia vidzush vãrã semnu tsi nu easti ti ghini, ti adunash cu un mortu cãt u aveai nshitã, aspãrsesh yilia, anyisash apã mintitã. Ghini cã, cum tsi s-hibã. Valer, du-ti pi la sotslji-ts shi dimãndã-lã ashi, s-lji facã tãmbihi s-tsã da tsi tsã tãxi. Noi va u trãdzem soacrã-ta di-a noastã parti shi va lu adrãm s-nã agiutã niheamã sh-a ljei frati. Aidi tora, oarã bunã! Itsi ndridzeari, pidimo s-adrarim, tut tu tini nj-i nãdia io. Nu hiu mini cãbati cã fendi ashitsi va, ma io nu hiu ti altu, Valer, hiu mash a ta. Mi umpli di harauã, sh-alantsã ma s-cuteadzã... Cum nu lã s-aurashti, bre, ahãntu s-bãndureadzã? Eshi, tsã dzãsh. Ma tora... Agiundzi! Bo, bo, bo! Tini trets ncoa, sh-tini fã nclo. Dinãintea ali Dorini, tinirlu Damis, hiljlu al Orgon, sh-aspuni inatea tsi u ari pi Tartuf. Chicuta s-nj-u da shi s-nji hibã di cap, shi s-mi aibã tuts di nai ma marli ahmac, maca va mi dãnãseascã puteari i tinjii shi nu va s-adar vãrã niminduitã lugurii. Aidi, lai ficior, nu ahãt cu inati, fen-tu mash zburã, shedz arãhati. Nu tut tsi s-spuni agiundzi ta s-adarã. Di la dzãcã pãnã la facã nu-i cali lishoarã. Va s-curmu muzavirlãchili alushtui tivichel shi s-am unã muabeti, mash mini cu el. Peanarga! Contra lui sh-a fen-tui va s-u alash pi tinihai s-lucreadzã nearcã-ta. Tu mintea al Tartiuf, zborlu a ljei ngreacã, sh-dinãoarã caftã itsi va ea s-facã. S-pari cã va u aibã nicuchira tu sivdai. Ma s-hibã dealihea, va s-hibã lucru mari. Ti a ta ghineatsã lipseashti s-lu veadã, ta s-lu ntreabã di numta aestã tsi ti creapã, s-aflã tsi mindueashti shi s-lji da hãbari cã poati s-easã unã urãtã ncãceari, ma la ndridzearea aestã va-lj da vãrã nãdii. Adineavra nu putui s-lu ved, cã ftsea plãcãrii, ma tora nj-dzãsi huzmichearlu cã s-dipunã s-andridzea. Ti plãcãrsescu s-mi alash s-lu ashteptu shi s-eshi di aua. Aestã andamusi shi eu voi s-u mutrescu. No. Nitsi zbor nu-lj grescu. Va s-hibã singuri. Vahi tsã pizueshti, eu tsã shtiu sãrtsãlja shi ia, ashi s-aspardzi tutã luguria. Eshi! Nu, voi shi mini s-ved, inatea nu va nj-lja. Bo, tsi mi cãrteshti! Yini, fudz di aua! Pã, cãtã arãdeari shi tsi pseftã alãvdari! Tsi vrei? S-tsã dzãc cã... Ah, lele, ãts fac rigeai, ninti s-nj-azburãshti, shimia aestã lja. Cum? Nu voi s-ti ved ashi, ma sinlu tsã anvãlea. Ahtãri lucri tu suflit nã aduc znjii sh-nã adarã s-minduim uruti lugurii. Dinintea pirazmolui vai dzãts cã nu ai puteari shi ti aprindi dinãoarã carnea di muljari? Nu shtiu cã tsi foc ai tu mintea a tauã, ma io nu mi alas cu unã, cu dauã, shi din cap pãnã n cicioari gol s-earai aoatsi, tutã chealea a tauã va mi alãsa aratsi. Niheamã tãpineatsã s-badz tu a tali zboarã, ma s-nu vrei s-ti alas shi s-fug dinãoarã. Nu, nu, mini va s-fug shi va ti alas aua, ma cama ninti voi s-tsã dzãc tsiva. Doamna s-nji ti veadã ari tu naeti shi va s-lji fats tinjia cu unã muabeti. Cu mari harauã! Ia cum s-andultsi! Cum dzãsh io di-aneavra, easti dip ashi. Va s-yinã agonja? Nji pari cã u avdu. Ea easti dealihea, vã las un cu alantu. Dumnidzãlu ti daima cu a lui buneatsã tu suflit sh-tu trup s-tsã vearsã ghineatsã, s-tsã vluiseascã dzãlili ahãt cãt va-ts vreari naima gramenlu di atselj ursits di a lui vreari. Tsã hiu multu borgi ti urãrli crishtineshti. Lja un stol, pi el ma ghini va s-eshti. Ascãpash di arãu? Tora hii ma bunã? Ghini hiu, di heavrã ascãpai unã sh-unã. Dumnidzãlu nj-adrã para mari tinjii, di sh-featsi njilã sh-nj-ascultã plãcãriili, cã tu arigeili a meali, cama sh-cama ninti, sãnãtatea ta u adush aminti. E, nj-adunash multu gaile, nu lipsea. Tsiva nu nj-i ma scumpu di sãnãtatea ta, sh-ti ea pi a mea vrea u adram curbani. Njila-ts crishtineascã easti para mari, sh-tsã hiu borgi ghini ti buneatsa ta. Adrai multu ma ptsãn di cãt tsã si cãdea. Vream s-tsã zburãscu pi ascumptadi tsi curã, aua hiu sãrãsitã cã nu n-avdi vãrã. Sh-a njia nj-fatsi mirachi, sh-am mari harauã s-armãnem deadun mash noi dolj niheamã. Aestã apuhii a tserlui am cãftatã, sh-pãn tu aestã oarã nica nu nj-avea datã. Io voi cu tini unã muabeti s-am, s-nji dzãts dishcljis tut tsi ai tu gean. Sh-mini tut ashi, nu voi altu tsiva, mash tsã spun ntreagã tutã inima mea. Sh-maca adrai halat multu sh-vãryii cã yin di mirachea ta oaspits turlii-turlii, nu easti cã am io vãrã inati pi tini, ma cã mi-aprindu di la vrearea tsi nj-yini sh-di la unã ducheari... Ia, io ca ti ghini u loai, cã shtiu cã ti a meu suflit gaile adunai. Ashi-i, doamnã, dealihea, shi... Oh, multu mi strindzã. Di vrearea multu-i mari, shtii cã vãrã lucru ciruc vãrãoarã nu tsã am faptu. Sh-ma ghini vream... Aestã mãnã aua tsi caftã? Tsã ahuleam fustanea, sirma-i ahãt moali. Bo, bo, tsi mshatã easti. Nji pari ca ciudii cum lucreadzã tora. Ah, io mi gãdic multu, dealihea, sãlighea-mi. Sh-di ahãt ma bunã nu ari tu dunjauã. Dealihea, ma s-nã turnãm la a noasti niheamã. Avdzãi cã omlu a meu tãxearea-lj nu va sh-tsãnã shi va s-tsã u da feata a tsãia. Dealihea-i i minciunã? Nji dzãsi ndauã zboarã, ama mini, chirã, dupu altã harauã suflitlu nj-suschirã. Shi altu iuva ved hrisusitili hãri di cari suntu ligati mirachea sh-tuti yisili a meali. Shtiu cã lumea aestã nu u ai ti ici tsiva. Ashi, ma ni di cheatrã nu nj-easti inima. Dzãtseam cã ai sivdai ti tserlu dipãrtos sh-cã nu tsã aruts mirachea pi tsi ari aua dighios. Vrearea noastrã ti mushutetsli tsi pute nu mor nu astindzi tu noi vrearea ti atseali tsi nu alasã tor. Sh-ducherli a noastri li mãyipsescu unã sh-unã vetili fãrã cãsuri adrati di a tserlui mãnã. Tu muljeri hãrli a lui es tu migdani ghini, ma naima aleaptili thami li-ari bãgatã tu tini. Shi s-ti mutrescu, veti safe, nu am pututã fãrã s-ved tu tini cu mirachi pi atsel tsi adrã lumea tutã. Shi unã vreari mari tu inimã mi agudi, di nai mshata fatsã iu el ishish zugrãpsi. Dirinãrli tsi sclavlu a tãu li-ari tu gean, va s-am ti tini daima, more mshatã thamã, unã vreari ahtari cum nu s-vidzu vãrãoarã. Zboarãli a tali suntu dip di vreari zboarã shi dinapandica niheamã, ndreptu s-dzãc, mi loarã. Lipsea, nji pari, inima s-tsã u afireshti ma ghini, shi aestã naeti vrea s-u mindueshti niheamã sh-tini. Un pistimen ahtari... A, hiu io pistimen, ma omlu tut om easti, shi cãndu ved ahtari njatã tsi vru tserlu s-tsã da, fãrã s-mindueascã, inima-lj si prida. Ahtãri muabets la mini tsã par va ciudioasi, ma nu hiu vãrã anghil, hiu sh-mini carni sh-oasi. Sh-ma s-acats cãsuri ti a meali zboarã, nu hiu cãbati, ma tuti a tali doarã. Ocljilj shi suschirãrli nj-ts-u dzãtsea dipriunã, sh-ta s-u ducheshti ma ghini, bag sh-boatsea s-ts-u spunã, cã maca va li giudits cu inimã bunã niheamã dirinãrli tsi sclavlu a tãu li-ari tu gean, va s-am ti tini daima, more mshatã thamã, unã vreari ahtari cum nu s-vidzu vãrãoarã. Avdu ca tsi dzãts, sh-cuvenda aestã a ta, dupu cum s-veadi, andreptu sh-u da. Nu tsã-i fricã ici cã va s-am tu minti s-lji dzãc a nicuchirlui vrearea tsi ti aprindi, sh-cã aestã lugurii, unãoarã aflatã, poati s-u aspargã a voastrã sutsatã? Shtiu cã ai tu suflit nã buneatsã mari sh-cã va s-pots s-nj-u ljerts aestã cutidzari, cã va u lugurseshti niputeari umineascã vrearea aestã tsi poati s-ti pruzvuluseascã. Sh-va ti mindueshti, dupu cum nji pari, cã nu hiu vãrnu orbu, sh-cã omlu-i di carni. Em, a bãrbatlui nu va-lj discãrfãsescu vãrnã zbor, maca s-vrei s-nji dai niheamã agiutor. S-alumtsã dishcljis, fãrã afireari, ti numta al Valer cu ali Mariani. S-tradz mãnã singur di la luguria cãbati, cã va s-tsã da a tsãia tsi altui-lj si cadi. Nu, chirã, nu! Va s-hibã un lucru shtiut. Earam tu loclu aestu sh-putui ta s-avdu tut. Sh-va-lj dishcljid ocljilj al afendi sh-va s-scot tu migdani tsi strãmbu easti aestu tsi zburashti di vreari. Nu, Damis, agiundzi maca mintea-lj vini sh-mutreashti ta s-adarã cum lji cãftai mini. Di cara-lj tãxii njilã, ascultã sh-tini sh-tats. Nu nj-am ici chefi tora vãr mari halat s-fats. Muljarea sh-arãdi di un lucru ahtari, sh-ta s-nu-sh creapã bãrbatlu, nu-lj da ici di hãbari. S-lu vrei ascãpat, nacã vrei s-arãdz? Mãrearea fãrã arshini a oaminjlor ca nãs duri sh-pizui di inatea tsi nj-am, sh-duri casa noastrã u adrã darmadan. Di para multu chiro afendi el lu urseashti, sh-a vrearii a meali sh-al Valeri lji stipseashti. Di aestã nãpudzãlji va s-lu ascãpãm ntr-oarã, sh-tserlu nj-featsi hari aestã cali lishoarã. Damis. Nu, ti pãlãcãrsescu, ashi simteam. Haraua naima marea tora u am tu gean. Nu mata cher oarã, va u ncljid muabetea. Mutrea-mi mash cum neg s-nj-fac ntr-oarã chefea. Ti ashtiptam, afende, ta s-tsã dau hãbari ti unã lugurii ti ciudii mari. Ghini hii pãltit cã lj-adari mash ghini. Ti a ta buneatsã lali ari mari tinjii. Sh-vrearea tsi tsã u poartã tora s-limbidzã. Va s-tsã u chearã nãmuzea. Avdzã? Avdu, dzã. Sh-lu acãtsai aoa, iu lj-azbura ali nicuchirã, fãrã niheamã arshini, di amãrtioasa-lj pirã. Ea ari suflit bun, sh-dindirisi multã, vrea zorlea luguria s-u tsãnã ascumtã. Ma ahtarea nãpudzãlji io nu pot s-u strãxescu, sh-ma nu ts-u dzãc, nji pari canda ti gumãrsescu. Dealihea, a bãrbatlui io dzãc cã vãrnãoarã nu va s-lji curnji arihatea ti ndauã goali zboarã. Nãmuzea nu aoa lipseashti s-u mutrim, sh-agiundzi cã shtim noi cum prindi s-nã afirim. Ia io cum minduescu, sh-tsiva nu vai dzãtseai, Damis, niheamã pisti pi mini ma s-aveai. Tsi nj-avdu urecljili? S-poati lucru ahtari? E, frate, hiu cãbati, hiu un strãmbu mari. Mplin di amãrtii sh-di nidriptati multã, naima marlea stescu tsi s-ari vidzutã. Tutã bana mea-i ncãrcatã di lãvilji. Easti mash un stog di lucri arali sh-di cuprii. Sh-ved cã Dumnidzãlu va s-mi agudeascã sh-u aleapsi aestã aradã ta s-mi culãseascã. Ti itsi alatusi ti cari mi cutugursescu, nu mi apãr ici, ma dzãc cãbati escu. Pistipsea tsi tsã dzãcu. Inatea aprindi-ts-u, sh-avinã-mi di la voi ca pi vãrnã andrihãstu. Fudzindalui, nu va s-pot s-duchescu arshini nimal, pi cãt di multã nica nji si cãdea ta s-am. Cum cutedz, lãi hiu, prudotlu a treilor, s-arãdz ta s-lji mãrieshti chischineatsa a hãrlor? Tsi? Aestu oclji apush shcura prets ti adarã s-acats tu cheari? Alasã-l s-zburascã, numa tal vãrlja. Tuti tsi li dzãtsi, ma ghini pistipsea. Sh-ti un ahtari lucru, cãtse hii di-a mea parti? Shtii tini pãn tu soni chelea tsi nji poati? Nu, nu, di tsi-i pisuprã ti alash urghit, sh-eu nu hiu ici ashitsi cum hiu lugursit. Dunjaua mi ari ti omlu naima bun, ma ti tsiva nu fac. Ndreptu tsã spun. E, hilju a meu, zbura. Dzã cã hiu arãu, fur, prudot, chirut, cã am vãtãmatã om, agudea-mi cu zboarã nica ma urãti. Nu mi acatsã ncheari, a njia nj-si cad tuti. Sh-cãdzut pi dzãnunclji, s-u aprochi arshinea greauã, ti crimili tsi adrai tu tutã bana meauã. Frate, agiundzi. Tsi ts-arãdz di noi, aestã stihii? Vedz cãtu-i bun? Vai dzãts... Agiundzi! Tu nu tradz mãnã, prudoate? Tsi? Frate, mutã-ti. Lele, dadã lae! Tats, blãstimate! Shtiu eu ti tsi furnjii ahãtã inati lj-ai. Tuts lu nchizmusits, sh-adzã tãsh vidzui muljari, ficiori, huzmicheari, tuts silighits contra lui. Fãrã arshini, vã acãtsats di itsi dovãini, ta s-lu avinats omlu aestu pistimen di la mini. Ma cu cãt ma multu va s-vrets s-lu pitritsets alargu, cu ahãt ma multu eu s-lu tsãn aua va s-caftu. Shi feata nveastã va lj-u dau cama ntroarã, ta s-creapã di inati tutã taifa meauã. Sh-va-lj dimãndzã zorlea di cãbuli s-facã? Tora seara. Milii s-vã cadã! Ah, va vã ndreg eu tuts shi va vã adar s-aflats cã eu hiu nicuchirlu shi lipseashti s-mi ascultats. Haidi, tu minutã, cripate, s-tsã tradz zborlu shi s-lji cadz la cicioari ta s-ti ljartã omlu. Cari, eu? Anapudlui tsi cu minciunjli tuti... A, nu ti alash, ceapcãne, shi aruts zboarã urãti? Un ciumag, un ciumag! Tini s-nu mi tsãnj. Dit casã s-tsã ljai zverca, minuta s-nu armãnj, shi s-nu cutedz vãrãoarã s-ti tornji tu nãpoi. Ghini, es, ma... Irushi s-fudzim noi. S-shtii, lai spindzurate, cã nu tsã alas tsiva, shi di la mini s-ljai pisuprã anafima. Dzãts ahtãri zboarã di un om tsi-i sãmtu! Dumnidzale, ljartã-l cã-nj deadi pon ahãntu. Cara s-shteai cãtã dureari duchescu, cã dinintea a ta, lei frate, mi mãriescu. Lele, lele! Minduearea goalã la aestã nindriptati nj-da un pon zurlescu ndreptu tu hicati. Puvria mi acatsã, inima-nj s-aspari, di nu pot s-zburãscu, shi ia, va-nj mor, nj-pari. Cripate, ti ljirtai shi tora mi fac pishman. Lipsea aclo iu ti aflai, aclo s-ti vãtãmam. Haidi, frate, aesti lucri nu alasã s-ti astuhinã. S-curmãm, s-curmãm aesti muabets tsi nã anvirinã. Mutrescu aua tsi mãri bilei putui s-vã aduc. Shi-nj pari cã-i ananghi, lei frate, s-nj-mi duc. Cum, tsã pizueshti? Mi nchizmusescu, sh-bag oarã, shubei caftã s-tsã aprindã ti nãmuzea mea. Nu ari tsiva. Mi-ai vidzutã mini s-lji ascultu? Va s-ahurheascã iara, nu pisti chiro multu. Shi cuvendzãli tsi tora li ai ti goali zboarã, vahi va s-shedz s-li ascultsã vãrã altã oarã. Canãoarã! A, frate, nã muljari axi efcula a bãrbatlui mintea lj-alãxeashti. Nu, nu. Alasã-mi, ma ghini irushi s-fug di aua, s-nu mata poatã vãrã ta s-dzãcã ishtsiva. Nu, va s-armãnj. Fãr tini mi fac defi. Ghini. Maca lipseashti s-mi adar tilefi. Ma iara dzãc, ma s-vrei... Ah! Ghini, tacu. Ma di aua sh-ninti shtiu tsi lipseashti s-facu. Ti sutsata a noastã shi ti nãmuzea tauã, va s-nu lã dau furnjii ta s-tsã scoatã zboarã, va s-fug di nicuchira ta, sh-nu va mi vedz... Nu! Pi inatea lor voi tut cu nãsã s-shedz. Voi s-u crep dunjaua, e marea mea harauã. Sh-voi s-ti veadã totna deadun cu nveasta meauã. Stãi cã nu bitisii. Ta s-lji cripãm ma ghini, nu voi s-am alt clirunom nafoarã di tini. Sh-tora nchisescu cu mirachi multã s-tsã alas a tsãia avearea mea tutã. Un bun shi andreptu sots a curi socru-lj hiu, lu voi ma multu di muljari, pãrintsã sh-di a meu hiu. Vrei s-fats di cãbuli cu a mea pripuneari? Cum tsi s-va ta s-hibã, s-fac a tserlui vreari. Mãratlu om! Agonja, s-nidzem s-adrãm nã carti, deapoea zilea poa s-creapã di inati. Di cara Orgon s-ancãce cu hilj-su sh-apufãsi s-u mãritã Mariana cu Tartuffe, tutã taifa adunã gaile. Eara limbid cã lipsea s-adarã tsiva ta s-lji ampacã, sh-nica ma multu ta s-u ancheadicã pusta aestã di numtã. Ama itsi muabeti cu Orgon geaba fu.